PM Kisanni tangka man·giparangna sakantina namgipa kobor. So ripengrang sakantikon ia angni gitalgipa videona. Unigimin ripengrang, da·alni videoni na·simang thumbnail aro title-ko niken ma·sibaengnok. Ian jerangan PM Kisanni tangkarangko man·engachim bilsiantimo. Iarangna namgipa kobor. Mainanoba 21gipa installment-ko da·o November 19 tarikoni an·ching man·genokmo. Ian Narendra Modi an·chingna ian Prime Minister-ni an·chingna on·gipa ong·a. Ian jao 500 kai an·chingna nokdangantina on·enga. Iako an·ching bilsi gimiko 6000ko man·engamo. Ian sakanti PM Kisanni tangkarangko man·enggipa aro jerangan renew ka·achim iarang man·genmo. Renew ka·giparangde ia PM Kisanni tangkako man·gen. Indiba jerangan renew ka·jachim uarangde man·jawamo. Unigimin da·o gital apply ka·narangba haida man·naba donga, man·janaba donga. Unigimin jerangan man·kuja, na·simangba apply ka·na gita man·gen. Unigimin jerangan man·engachim uarangnade da·o November 19 tarikoni ia tangkako man·genokmo. Unigimin haida ia 21gipa installment-na man·janaba donga, indiba mikkangchi tarina man·naba dongamo. Unigimin jerangan man·kujaengachim, jerangan ia PM Kisan farmer-ni tangkako man·kujaengachim, iarangna apply ka·na gita man·gen. Indake mingna ripengrang, na·simang sakantian ia video-ko nikangenga, jekon an·chingna mesokatengachim, ia video-ko nieba poreba niangna gita man·gen. Mairangko aganenga, maidake seaha iako na·simang nieba ma·sina gita man·genmo angni aganatani kosakoba. Indake ming ripengrang, na·simang sakantikon mittelbejok ia video-ko chakchike nisoanina. Mainanoba anga ia video-ko na·simangna share ka·atenga. Ian jerangan PM Kisanni tangkarangko man·e jakkalengachim. An·chingna bilsio 6000 tangkarangko an·chingni Prime Minister Narendra Modi on·engamo. Bilsi jao 500 dake an·chingna on·paenga. Ian an·chingna ka·sae on·engani an·ching sakantian uina gita man·a. Maina sawa indin jao 500 on·e donggenchimo. Unigimin an·ching sakantian ma·sia ian bilsi gimiko an·ching 6000 tangkako man·enga, jao 500 kaimo. Unigimin sakantikon mittelbejok ia video-ko chakchike nisoanina. Unigimin na·simang ia video-ko like, share ka·na gualnabe. Maina saoba saobarangde nikkujaenggen, uijakba duba dongenggen. Unigimin na·simang ia video-ko share ka·atbo aro gital ong·e re·bagenchimode na·simang ia channel-ko dakchake donangna gita man·gen. Jelako na·simang ia channel-oniko dingtang dingtang kataba koborko, gital update video-rangko niksonaba knasona gita man·gen. Te sakantikon mittela, na·simangni gamchatbegipa somaiko gale ia video-ko chakchike nisoanina sakantikon mittela.